Awle, vawiin chu Biate lo vahna lamah kan kal leh dawn a, Biate Ralvawng ram chhungah kan awm leh mek a ni. Vawiin hi February ni 5 a ni a, kum 2026, a thla hnihna kan hmang chho leh mek a. Tichuan hei vawiin nia lo vat pawh an awm tawh lo va, an zo vek tawh a. Mahrawhchu helai kan han kalna chhanah chuan, saw lai sawn kan kal hmasak khan Sazuk sih a awm a, Sazuk sih ram lam a ni a, he lam hi. Chu chu kan va bih chiang lawk dawn a ni. Chuan hei, he lam kan kawhna lampang hi, in lampang kan kalna lampang kha a ni ta. Chuan khi sawhthing te an cho va, tam takin. Sawhthing chawh hun lai a ni a, an cho nasa khawp mai a, chawhmeh la te pawh an awm a. Mahrawhchu he lamah hianin Sazuk sih saw kan va en chiang lawk dawn a ni. Aw, tunah hianin Sazuk sih awmna lai kha kan pan phei dawn a, kan tlan mek a. Hei, tlan pahin thla kan la phei char char ang a, helai kumin an lo vah tharna hianin chhungah hian kan tlan phei zel ang a. Kan kal hmasak khan kan la thuak thuak tawh a. Tihian, a theih lai lai kan thlir phei pah ang a. Tlan pah kan nih vangin hei bike ri hi ring mai thei a, sound hi. Aw, hi fiah chiah lo mai thei a. Kan lo hrethiam mai dawn nia. Tihian tlan phei la zel ila, kawngpui dungah hian kan thlir pah zel dawn a ni. Helai hian khiang tlawn an lo chhuah a, a nalh zer zawr khawp mai. Saw lai sawnin Sazuk sih kha a awm a, kan hmu chiang chak deuh hlek a, kan phei dawn a ni. Phei dawn hnai a. Vawiin chu hmun danga kal hmain helai hi kan thlir chiang lawk dawn a ni. Hei, kan kal hmasak khan helai hian ṭin khan lo do a, ocean an lo chhawp ta ruah mai hei. Tui pawh an hnianghnar deuh dawn a ni hi. Helai hian ho hruai te ho an riak a, an thawk a. Pawh ni se, bike-in han tlan tlang lawk ang. Saw lai mai saw a ni a. A nuam leh dawn khawp mai a. A nuam leh dawn khawp mai. Sazuk sih awmna lai kan thleng ta. Sazuk sih awmna lai kan thleng ta a. Helai hi kawng tawp kha a ni ta a. Helai hianin chhungkaw engemaw zat hi an intlar a. Heng lai hian an inzar pharh kual vel dawn a ni, nakinah buh te an awm ang a, a nuam em em dawn a ni. Kawngpui tawp a ni a, helai kan awmna lai hi. Tichuanin, helai hianin Sazuk sih awmna lai kha a ni ta a, helai hi. Tah hian kan chhuk thla dawn a ni. Khulai khu a ni a. Hei, hmasa khan helai hi kan tilang thuak tawh a. Kawr ruam a ni a, helai kan hmuh lai hi. Tihian a rawn chhuk thla zel a, kawr hi. Tihian khulai khu a ni ta mai a ni. Khulai khu sih lai chu a ni ta, khulai khu a ni ta mai a. Hnahthial hnah lo awmna lai khu. Khu, hnahthial hnah khu. Hei thingkung hi an kit a, heng hian a delh hnan deuh hlek a. Helai hian kawng a awm a, kan chhuk thla chhin ang. Kan chhuk thla ila, hei, helai hi an kalna te pawh a lo bel khawp mai. Kan chhuk thla ang aw. Hei, hnahthial hnah. Hnahthial hnah kan hria em an tih chuan, hei hi hnahthial hnah a nih hi. Chaw fun nan te pawh kan hmang nasa khawp mai. Helai mi hi a hlai ṭha khawp mai, helai mi hi. Hei hi. Hei. Hlai ṭha khawp mai hnahthial hnah. Chaw fun nan te hian ṭha em em a ni. Zo chhang fun nan te pawh ṭhen chuan an hmang. Hei hi kung a ni hei. Kung hi sei ṭha ngau ngau khawp mai. Tichuan tuna kan awmna lai hi Sazuk sih chu a ni ta a ni. Hei, tui ti chip chep a awm a, helai hian. Khi lai hi. Tikhian kawr hi a rawn chhuk thla a. Hei. Sih tih takah hnawng chuar mai a ni. Helai hian kan en chiang ang. Hei, hnahthial hnah hnuaiah hian. Hei, heng lai vel hi a ni ta a ni, tuna kan awmna lai hi. Thingkung hnuaiah kun luh ngai a. Helai hianin a lian khawp mai hei hi maw. Helai hian a rawn la kal zel a. Hei, helai hi tui dawh tur te pawh an lo siam a ni hi. Lo vat hoin. Hei. A ṭha reuh khawp mai tui hna, helai hi. Biate Ralvawng, Sazuk sih ram put chhan Sazuk sih kan tih chu a ni ta a ni. Helai hian a zawng zawng hi a za chhuk thlak vek thei lo a hei. A vah chap vek tawh mai a. Khu lai khuan tikhuan a chhuk thla vek a ni. Kawr ruam rei thla kha a ni a. Khi lai khian bike kha kan dah a, tah hian kan chhuk thla a ni. Heng lai hnahthial hnah awmna lai hi a ruam a. Sazuk sih kan tih te lai chu a ni ta a ni. Kan thleng hla vang vang bawk a. Awi! Tawlh thu teuh ve. Kan thleng hla vang vang bawk a. Sazuk sih thlen manah, sam a ro lutuk a. Sam kan tuai ṭha lawk ang. Hmai te kan phih ang a. A tui hi hit khawp mai hei. Sazuk sih tui hmangin hmai kan phih lawk a ni. Tian kan let leh vang vang a, khawchhung lamah haw phei zawngin kan let phei vang vang a. Tichuanin, saw lai nikum chulah khanin sawhthing te an cho nasa khawp mai a, ṭhenin chawhmeh te pawh an la a. Chu chu kan va thlir haw phei pah dawn a ni, theih lai lai. Helai chu kan kalsan phawt ang. Helai hmun hi Sazuk sih ngei chu a lo ni e. Thingkung hnuaiah kun zel a ngai. Helai hi in zu kal ve duh a nih chuan hei, hemi hi lo vattuten an tan hma chu kun reng ngai dawn a ni hei. Kun zel a ngai. Tah hianin kan chhuk thla dawn a ni. Vah chap chhungah kan chhuk thla zuai ang, khulai mai khu a ni khu. Sawntlung pawng a lo awm a. Vawiin chu pheikhawk mawi kan bun a hei. A nal ṭha duh ang reng khawp mai hei. Tiang pheikhawk hi ṭha em em a ni. Lawn kai zung zung te awl a maw, thing zarah hian. Kan chhuk thlang. Kan rap ri ruap ruap tawh mai. A ro ṭha tawh bawk a. Kan rap ri ruap ruap mai. Kan zawh zai zai dawn. Ka ke lo kai. That, that. Aw. Hei, kan sawi tawh ang khan, helai hi an vah tawpna lai kha a ni a. Helai hianin vah chap chhungah hian ko Hruaia te, ko Hriatpuia te hian meihawl an buaipui a ni. Meihawl rawhna tur hei, Sawntlung pawng a ni helai hi maw. Vah chap chhungah hian pawng luah mai a ni, Sawntlung pawng hi. Ṭha em em mai a ni. Biate in, Biate meihawl rawh dan a ni hi. Ṭha em em mai a ni. Hei, helai hi an lo bei nasa khawp mai. Helai chung khuar hi. Helai hi kaw phat mai. Hei hi eng nge awm? Awm em? A chhung kan en chhin ang. Hei hi rawh tura mi. In riah chilh leh a. A va rapthlak em. Rapthlak tak a ni. Kan awm em? Kan awm em? Kan awm e. Lo leng rawh u. Kan lo leng. Khi, lo Hriatpuia. A va han bei nasa. Tluk mai a ni. Chiak tluk tluk mai a ni. Vung a chhuah tur tur reng mai a ni. Ani hian. Rapthlak takin. Ropui khawp mai. A che nuam em? Hei, tuthlawh te pawh an chhawp a ni hi. Tuthlawh nen te. Hmanrua pawh an nei kim ṭha e. A ri dup dup mai. Ufa chhung awm ang reng an ni dawn hi hei. Ri dup dup reng mai. A chhungah khan zai play ula. Hei, Taj Mahal te pawh ang alawm, helai pawn aṭang chuan maw. Taj Mahal kawngkapui. An bei nasa khawp mai. In pahnihin in bei. Khi lai khi. Meihawl rawhna tur, Sawntlung an rek kua khi. Ko Hruaia lut chho ve. A chhungah khianin an rek tluk tluk mai a khi. Zau tawh khawp mai. Meihawl rawh te hi na mai lo ni. A nihna takah chuan a hahthlak ve a. Kut hnathawktute an hah ṭhin khawp mai. Hei, helai hianin a zawlah hian tarpilu an tih ang kha, helai hi a lo awm a ni. Ropui takin lo sawm nuai tawh mai hei tiang hi. An kawt a zawl ṭha khawp mai helai vel pawh hi. A chhunga lei an che thlak ta khi. Paih chhuah zel a ngai a. An paih chhuak leh dawn a ni. Ropui takin. Dur khat. Dur hnih. Dur thum. Tawk mai lo maw, pawt chhuak zo dawn mi? Hei, helai hi. Ko Hruai hnunga hi awm. Chiang deuhin hei. Hei, helai hi. Hei hi rangkachak a ni. Tangkarua. Hei, chhunga te khu. An vak sep sep mai. Tarpilu. Hmet chhin ang aw. Hei, sawm nuai thei a ni. Sawm nuai thei. Ei chi emaw te khan lo ti ang e. Ei chi a ni lo a ni. Ni hianin hei, meihawl. Kumin chu an bei chiam dawn a nih hmel a. Saw lai sawnin an rawh mek a. Khur hnihna an bei leh mek a ni. Rapthlak takin. Hei, an hausa dawn khawp mai. Lai hian rawh theih hun hun, an peih hunah a rawh tura kha an lo dah fel diam tawh bawk a. Kan kalsan leh phawt ang helai chu. Sawtah kan phei dawn a ni. Kan haw phei zar zar ang a. Pu Asanga te ho sawhthing cho kha kan va en dawn a ni. Anni ho kha. An mawl hlawm khawp a. An bung teuh mai a. An â hlawm khawp a. Kan phei ang.